Halo guys, kita mutik cabi lagi guys. Ini mutik anu, apa namanya, ujan begadu. Jadi kita ka ngulang mutik cabi lagi. Nah guys, ini tomat tu guys. Sayang tomat murah guys. Nah. Tomat murah. Heeh. Untung ada dangau di sini. Ini masih nih Julian kene. Masih gawean Julian kalo. Aduh, ini biasa ngantat aku dulu tapi sombong ini. Nah, begadu kami guys, tapi ujan. Nduk, dengah baju kotor. Sini lagi, nah, encari, nak ngibalik cak tomat je menina. Manjau di sini di sawah saja badah. Ini adingku, Can, Can. Can, ading, Can. Ini punaan anak Zainab ini. Nah, nah. Ujan nuduh bije. Can, aku pada nasi kamu, Can. Ipang Madarli itu nih, Ipang Madarli. Itu sebontet, itu sebontet. Galak nunggu, nuduh bije. Nyelah lah, galak mula nuduh bije nih. Ndok, kos tangan kapuh kinjang diambik. Ambikkan kos tanganku tu, Pak. Pak. Oi, kacau. Ai, kelawai ngajung saja nak. Dia ngapa, Pak? Nah, Pak, selecak lagi, Pak, Pak. Kelawai ngajung saja. Mana anu kalayan? Anu. Tomat. Sinilah badah galak ngambik mplam dulu. Di sini anu pedara, mata Can. Oh, pedara. Macam. Dia biar lagi batang mana? Bije. Lok mane buah pedare tu? Kelingking pedara tu, Can. Aku miare sawah dang mane kabah dide begibal behape tu. Mana pesan aku pedara tu katik. Oi, lom dikicikka kami la ngambik be ai. Belum kamu ajung, kami la ngambik. Lah biasa ka aja. Itulah bebadah ni, tumpang sari idup gale, eh. Ade kacang, kacang puri, ade taghuk lumai, nah. Tinggal datangka garam nge minyak. Lah pacak masak. Lah becabi, lah becung. Ai, lah, tinggal nyakagh sayuran aja. Tinggal nyakagh lauk. Lauk. Nah, aku ngulih bawang. Apa? Nah. Nah. Nia, ngalih sini kudanya. Nah, guys. Oh, kalau itu pada dangau. Kami panen cabe. Panen cabe, harganya mahal, 50, 50. 50. 50, 50. Kalau nak beli ke sawah. Ada ngapa ni ya? Balik modal, balik bandar. Dia lain nama dia. Lucunya. Lucunya. Lah mulai angat.